Hetê Qaymeqamîya Genç ra par pey nomeyê Heyalan ra Raştî yew proje virazîyabi. Emser ena proje binênê bi hêra û emser zî projeya Lîga Şampîyonan virazîyeno. Tirkîya de ena proje hewa verîn virazîyeno, proje vizêr dest pey kerd. Inkay xebatê ke çarçeweya ena proje de virazîyenî yenê ekrananê şima. Heyalon ra vera raştî. Ena proje binêna bi hêra û projeya Lîga Şampîyonon dest pey kerd. Îtya qezaya Bîngwel Darê Yenî yo. Qeza de hetê Qaymeqamîya Genç ra yew proje dîya dest pey kerdiş û çarçeweya ena proje de mektebonê qeza ra hem mekteba werteyîn hem zî lîseyon ra her yew sinif qisima xwu de hemberî kenê. Turnuwa ra dima taximê kî qisimê xwu de bibî şampîyon, hemî enê yew hefte Îstanbul, Çanakkale, Ankara û Kapadokya de gêrenê. Heto bîn ra yew suprîzo bîn zî talebeyon rê şonsê Îstanbul de maçonê Fenerbahçe, Galatasaray û Beşîktaş stadonê ci de temaşa kerdiş dîyeno. Kişta eney de talebeyon rê kincî sporî zî xela dîyenê. Qaymeqamê Genç Abdullah Köklü derheqê proje de malumat da. İlçemizdeki Ma qeza xwu de binatî lîs û mektebonê werteyînon de Lîga Şampîyonon da dest pey kerdiş. Ma goreyê par heyna pîl heyna hera yo kampanya viraşt. Înşallah ma wazîn emser şampîyononê xwu berî maçonê hîrî taximonê pîlon. Dima zî ma wazênî sey Çanakkale, Kapadokya cayon de talebeyonê xwu biçarnî. Ez hîvî ken ona kampanya bena xeyrin. Talebeyî zî ina proje ra zaf memnun ê. Ma proje qeyne se, kum birinci vejîya se, ma şin Îstanbul, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ma maçî seyr kên. Ma uca ra dîn Çanakkale, Kapadokya, tarihi eser. Ma gezmiş yên. Ma eta yo Şampiyonlar Ligi kaymakam mar viraşt çerçevesi. Ma eta kum bi şampiyon se, her çarşamba günü ma maç kay kên, ma kum bi şampiyon se ma şin İstanbul, Fenerbahçe, Galatasaray maçı canlı tribün de tirkin. Ma kaymakam xwu ra zaf hes kên. Pawiyeno ki ina proje ra dima semedê talebeyon projeyî heyna weş bivirazîyê.